Otavalo informa. Mario Conejo, Otavalota ñawpama apak, Ana Villarreal, Ferrocarriles del Norte ukuta ñawpama apak, shuk hatun tantanakuyta charirka. Ñami kallarikrinchik rimarishpa estudio nishkakunata rurankapak antaru purina ñanta Otavalomanta Ibarra llaktakaman rikukta mushukyachinkapak. Kay llankaykunataka Mamallaktata ñawpaman pushakpash yanapashami nishka kan. Kunankunapika kay antaru purina ñantaka Patrimonio Cultural Histórico de la Nación nishpa shutichishka kan. Kunanpika Ecuador Mamallaktamanta antaru ukuka tukuykunata kamashpa shamukun. Kay ukupi llankakkunaka sumak yanapayta chayachin kikin llaktaman shinallatak ayllu llaktakunamanpash. Ha sido nuestra primera entrada, nuestro primer ingreso conjunto entre el municipio y Ferrocarriles del Ecuador a la estación ferroviaria de Otavalo. Esta estación ferroviaria va a ser intervenida en el transcurso del año 2012, para lo cual hay que elaborar un proyecto previamente y hacer todos los pasos para poder tener un estudio completo para la intervención de rehabilitación. Municipio ukumanta técnico mashikuna shinallatak antaru ukumanta llankak mashikunapash Montserrat llaktaman rikunkapak rirka imalayata ñankunaka kan nishpa. Otavalo, alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.